Come, let's shout praises to God, raise the roof for the rock who saved us. Tavelo, etao mapaoye paoshoulai, etaoye vipa apuo Ramai hi asa shoa lousu shoulai khe. Let's march into his presence, singing praises, lifting the rafters with our hymns. Etao puh huzü hi kalo paoa velai khe, ye asa zhulou nou puhye sushoulai khe. And why? Because God is the best, High King over all the gods. Daoliza, mapao hai khuko pfüshoyu Ramaiye, Ramai shuh laipei dukayu veonasü. Veishoyu kukhe. Etao hai dou kukhe ni, chu kukhe dou kute, mai vei shini, vashuani, tusho vei liato, ye chi vei ke, lo vei ke ani, mai vei shini, Ramai ha haina zü ngobilaire ni ini lichiani be. Icho liza etao vei program haina zü khaiku ansure, last service haina hai yu kukhe dou, kukhe haina likhite bare, sini etao mai vei shini, lipaliani. Ramai vei blessing haina hai ngolimo liza shihe, ngopilimo liza shihe, ni mai vei shini, liloani, ni hi daibia bisa, vei shini puiani, Ramaiye paoshoani, Ramai vei chipao haina kuini asulaikhe. Let's stand ready to worship and open our hearts, lift up our voices, and together let's praise Him with everything we have and be blessed. Ini chuku kido program haina zü sathe vei sule, ajini Miss D Rose nerai. Sini etao chu program hao shu tare duni, mai vei shini kishu la shuliani, Ramai sushoyu lo, pula hymn number 6, Praise Our Creator, rupi lo haina hai mai vei shini la sushoyu ani, mai vei shini Ramai susho asule, tapa choir leaders maitao ni tapa sathe vei suvili kalolai, ani lo haina suchikure liza etao, vasu tali vire duni Ramai vei ha haina hai, Pastor S Sapina Paotei Purul Roseph Baptist Church ni tapa paovili zü kalolai. Lo haina ngore liza mai vei shini kishu lalin sua sulaikhe. Kubi sulu bele. Chuko ke rathoji program hai haoshule done. Ini vechi pole, vechi pole. Raki ye tidi pao vei shi pei ni vesubu ito po ito Ramai. Ni vedidi ito hinkolo po. Ni sukha, ni lesi, ni jive ito hinkolo po. Yawe ipo mena ni hani ve mai meso ni de bibiza. Ni ni pora. Aji hini ve mai meso biza i roten bue di pora. Chuko ke akhai ve service tini ito ve mai meso de bin bura. Nene ito chu haoshuni khai kutizo. Neve shiju rakoni ito khosa lepeo. Sethe pei mai pei hiro. Loso lai mai pei. Chipao lai mai pei. Vei shi hizo nene khosa lepeo. Kaile bikhe mai vei shi pei pei ro. Apo nene hapeo. Zele pema kikhu ho ni pema. Neve shiju chipao polo. Neve lo avei pema kaitu. Po khailo. Ju haoshuni khai kutizo. Ni ba tho ture. Po na ye rakoma shishi ni ba chipo khora. Amen. Kalore. Cho introduction time. Ju shi ngao ju tele hana za soso lai. Sini Reverend S Dapina, Mission Secretary, PNBA hi tele puyani be. Jida vei akhai vei service ne hi ko ji hai hi chua ji ma dao ju shi ngao mo shi la ju dao li bu hi. Zini tele hai jida vei staff ma ta thao so pu su le. Pentennial Fellowship PNBA 2024 asida eikhoina yam close oina thabak suminnaraga lakpa eikhoigi marup, Neighbor Association, MRNBA, Executive Secretary Reverend H Kaba, mahakna eikhoi program asida greetings purakpiyu haina eikhoina invite toubada, mana harao haraona yabibagi yam nungaire haibasi eikhoi phongdokchabani. Aduna mahakna lakpiba haraobagi as a sign of our love and token, we would like to give you a small gift. So may I request Reverend H Kaba to kindly come forward and receive a small token from us. Yeah. Reverend H. Kaba hai MRBA gi vei Executive Secretary sü vei, puni po kiro hai Maramai vei Association vei Executive Secretary ali sü vei, chu term asüne lo sü pure done doga ja bue. Thank you so much. Chu oku a hai chen sü vei, Juji mata vei akhai vei service ani hi e flag sasha shoku pule ju Reverend H. Akha. Lo shia bu hini kushu la ji ta vei tsa khuju nati ti li pupula kalu le. Sashone hi e COLA, Committee on Local Arrangement. COLA, COLA Convener R.S. Sosa. Ne daichi pusa lashia. Tako jim to steward mai dau pula kalu lai. Sashone hi e Mr. T.H. Davini, Secretary, Convener, no, COLA. COLA vei Secretary. COLA Secretary. Sasho hi e COLA member sü bu ju T.M. Aro, M.K. Benjamin, K.H. Mashei. Taila sü zolo vire doni Mai li ba hia thao thupu la vei le. Zhi maitao hai service che louzü, sülou vei louzü da dari di hai. Zhi ngao bue. COLA maitao bu maitao thapo takou pula kalo le. Chu mai asü pulou bai pa hie kukhe mai a hai li pulou mo pa hie thoto mai sa. COLA Secretary ko kumisa. Velo molozo now. Zhi maitao pa committee maitao nou dao pui ba shide. Chuko shona hie steward. Stewards maitao Commander Dr. Akha Kho, alia Mr. Paul Roland, ne hai lashia ko zhitao, ohine lashi zhu tsükhu zhu natili pupula kalo lai. Sütezü zhi maitao vei pu hai takou buchi, stewards, hi lo bubuyu members mai shou la, zhi maitao nou suda kaja bubuyu memento che ki hai, ngao le tuyu hai pao sü bue, ana pu maitao hai zho hava ni hai ye kupa, teila sü haka le mure. Sü shone hie, praise and worship team. Zhi maitao nou rathoyu hie, cha shai shua mai sü lo sü shipe bubuyu, praise and worship team maitao, lo shia nou maitao labu hinou, labu la kalo lai, nou maitao stewards maitao nou dao nou di we. Sü shone hie, light and sound. Zhou zhi maitao nou vapa da, ratho lo zhu pai ko vei shua, ratho lo buyu bu hie, zhu bue bubuyu mai a hai. Ne hai bu hinou lo shia, kushu zhi maitao vei lo shi zhu na ne tu pupula kalo lai. Rakhe vei shi Mr. Kotsu Vedu. Sü shone hie media. Zhou zhi maitao nou hai hie ratho buyu teile hie. Zhi vevea te sho bubuyu mai zhi ko ngao mo teile hie. Zhi maitao projector hinou pupa LCD nou du shua ngao bue bubuyu. Media vei commander Mr. Shylock. Lo shia zhi maitao vei tsükhu zhu natili ke pupula kalo lai. Ye pu vei team members tao hai memento che ki pupula kalo lai. Memento, media vei team nou maitao mai li pa pu pu pa o. Sü shone hie Mr. L. D. Samuel. Zhou zhi maitao nou sü bubuyu alia leadership dayu hai hie media, newspaper, that hie coverage sü pule bubuyu. Pu nou, pu mai vei program mai, pupa mai sü wa pa sü ra zhu nou. Acha pu rai ta buyu pa de. Ana pu ha ngao bue. Chu zhi nou sü ra hai ni khai sü ba na ngai bubuyu ma lapu le. Ani ma tai te hie prize hai presentation hai pui khe le di pao sü bue. Kalore. Etao chuo Ramavai chipao louhi ni kizü sülai. Mount Pisgah maitao College Choir, neletao nou patali pulizü kaloulai. Mount Pisgah College Choir. Wonderful grace of Jesus, greater than all my sin. How shall my tongue describe it? Where shall its praise begin? Taking away my burden, setting my spirit free. For the wonderful grace of Jesus reaches me. Wonderful the matchless grace of, matchless grace of Jesus, deeper than the mighty rolling sea, the rolling sea. Wonderful grace of salvation for me, for even me. Broader than the scope of my transgressions, greater far than all my sin and shame. Oh, magnify the precious name of Jesus, praise his name. Wonderful grace of Jesus, reaching to all the lost. By it I have been pardoned, saved to the uttermost. Chains have been torn asunder, giving me liberty. For the wonderful grace of Jesus reaches me. Wonderful the matchless grace of, matchless grace of Jesus, deeper than the mighty rolling sea, rolling sea. Wonderful grace of salvation for me, for even me. Broader than the scope of my transgressions, greater far than all my sin and shame. Oh, magnify the precious name of Jesus, praise his name. Wonderful grace of Jesus, reaching the most defiled. God's dear child, purchased in peace and heaven for all eternity, and the wonderful grace of Jesus reaches me. Wonderful the matchless grace of, matchless grace of Jesus, deeper than the mighty rolling sea, rolling sea. Wonderful grace of salvation for me, for even me. Broader than the scope of my transgressions, greater far than all my sin and shame. Oh, magnify the precious name of Jesus, praise his name. Students maitao takou bubuchi. Haiye vale supu kale hiye. Jiu kiukhe jimaitao e suthe pe bubuji Miss D. Rosanai. Yitao nou pei le ji hai presentation pei kou kou. Lo sa shoma lama da lo aleniu. Pa lo so sare nou presentation pei bishide da. Lo thawa ji kobu da de. Kobu ga e ja Robin nou. A chao hai, a tha hai chao nou sao ga e. Hai maitao kolo mujini pa lalo bishide da pa bue. Jiu kiukhe jimaitao e suthe pe bubuji Miss D. Rosanai. Jimaitao nou pue. Lo shiju tsakhuju ja natu le ngao le bue. Sini stewards mai takou double kalo le. Special lo ale so. Sevevia ko la la hi pa la la bale. Sini maitao di ni ngao kele da ji ke da bule ke. Kalore. Thank you, Mount Pisgah College choirs. You have enlightened your songs since this afternoon, and I hope everybody is blessed with your beautiful numbers. Mount Pisgah College choirs are 53 in numbers, led by Katie Ruth. They are going to appear exam starting tomorrow, and after this program, they'll be leaving. So I request all of you to remember their exams in your prayers. Sashiko ito information daoli chu ni pawi sulai. Ito do hymnal release sure. Sale liza tonic sol-fa bai cho staff notation ya pare. Sani church members maitao, thado mai staff notation we training puna sa, puna re liza Miss Katie Ruth hi contact sulu ani, nitao hai ve pul ma bai belai ni information hana sa pawe ani be. Sashiko ahai so ani, hana hai Mount Pisgah College chaplain hini ni pawe ani be, pito hai takure tele hi chapel hai teju le va duni, pito chapel hai na hai extend sulai runi, pito we planning hai na hai so ani vechi po ani be, sani, chi pito we ba hi hai shana la hai, sani, calendar so palu ani list chini, pito college so kha so ani calendar hai na hai alili pok ha vue runi, porai, sani, calendar hai na hai reception maitao hi pui khai vilai porai, sani church members maitao, pastors maitao ni, nitao tapare liza list chini copies hai na hai ka ju suda khai viti sa, nitao list chini lapa po vue ni information hai na hai pui ani bue. Now we shall come to greetings. This evening, our greetings will be brought to us by Reverend H. Kaba Maram. He's the Executive Secretary of Maram Naga Baptist Association. Sir, now I give the time. Ahanba maktada, eikhoi pumnamakpu sembiba Ipa Ishworbu thagatle. Anisubada, Poumai Naga Baptist Association bu luchingbiraga leiba, yoktakpiraga leiba Ishworbu thagatchabani. Aduga asumba phajakhraba gathering, PNBA gi Pentennial Fellowship, sumba phajakhraba program pubirakpa Ishworbu thagatchabani. Aduga ngasigi Pentennial Fellowship ki speaker ani, mingna panbada Reverend Johanan Cheli, amasung Reverend Doctor H. Gideon, makhoi mayambusu respect toubaga loinana, asumba greetings pubirakpa matam phangbagi damakta thagatchabani. Eigi marup Reverend Doctor P. James, amasung mahakki colleagues, aduga Pentennial Fellowship asigi planning committee, nakhoi mayamna, Maram Naga Baptist Association su fellowship asida pulle hairaga, fellowship leiminnase punminnase haina, Maram Naga Baptist Association busu invite toubibagi damakta yam haraowe nungai haibasi phongdokchabani. Aduga eina mission secretary oina changlakpa matamda Reverend H. Gideon si executive secretary oina leirambani. Reverend H. Gideon si yamna nungaiye, thabak suminnaramme. Aduga eikhoi Senapati District Baptist Association Fellowship haibasi mahakna pioneer oiramba yai, mahakna sembibani. Adugi mathangda ei executive secretary hek oirakpada Reverend Doctor P. James si amukka executive secretary oirak-e, thabak suminnei. Yamna friendly oiye, yamna close oiye, aduga yamna accommodative oiye. Program khuding suminnaba chatminnaba, eikhoi ichin inaomakni haina, suminnaba chatminnaba, association amagumna eikhoi leiminnarakpani, yam haraowe nungai haibasi hainingbani. Aduga ngasi numit asi lakle hairaga, amukka new team, Reverend Doctor Joseph Kennedy na luchingle hairaga, amukka anouba team si thabak suminnagani haibasida yam haraoba nungaija phongdokchabani. Reverend Doctor Joseph Kennedy si yamna mature oiba, aduga eikhoi Senapati District ta leiba association mari si mahakki makhada adum luchingbigani haibasi eikhoi thajabani. Eina khalle hairaga program da greetings pubirak-o haina uba matamda, program da theme da Revive Us haina lakpa matamda eigi thamoida yamna penba, eigi thamoida yamna sokpa, eina yamna pamjaba theme du oiramme. Eina khallaga eigi Maram machasingsu revive toubasi yam darkar leigani haina eigi wakhalda yamna khanbani. Eigi Maram machasingsi, eigi MRNBA gi church singsi revival darkar leiye haibasi ei yamna feel oiye. Adugumna eigi marup Reverend Doctor P. James nasu eikhoi PNBA si revival darkar leiye, revive touba darkar leiye haibasi feel toure hairaga, asumaina masigi theme asida Pentennial Fellowship program phongdokpa haibasi, houjikki matam Senapati District ta leiba eikhoi Poumai oirasanu, Maram oisanu, Mao oisanu, Thangal oisanu, eikhoi mayamgi damakta masimaksi darkar oikhrabra haina eisu khanbani. Maduna Maram Naga Baptist Association gi on behalf da greetings purakpaga loinana, PNBA gi churches khudingda, PNBA gi churches singgi pastor sing khudingda, Isor gi Thawai Asengbaduna thabak subire hairaga, revive toubire hairaga, achumba makta eikhoigi churches singsi revive touba, anouba oikhraba, achumba makki Isorbu kiba Christian oiba haibasi, ei Maram Naga Baptist Association gi mahutta prarthana toujabaga PNBA churches singda madugumbadu leisanu haibasi Isor ngonda nijabani. Eina khalli, PNBA khakta nattadana, Mao su, Maram su, Poumai su, Thangal su, mayam pullaga revival program si pangthokladi henna phagadra haina khalli. Maramdi eikhoidi mapham jaga area amada hingminnabanina, mass oina Senapati district sida revival purakpa yaba, nouna purakpa yaba, achumba makta Isorbu kiba, Isor gi blessing phangba Christian amamam oiradi yamna kannagadra haina khalle hairaga sumaina ei lepchabani, ngangningbani. Aduna handakki Pentennial Fellowship asida Isor na chanbire hairaga, PNBA gi churches khudingda Isor gi Thawai Asengbaduna thabak subire hairaga, anouba achumba makki revival du laksanu haibasi hairaga, eigi waheisi tenjarage. Yam nungaijare. Thank you, sir, for the warm greetings. I believe that you will also take our regards back to your people and give our regards to them as well. Joli ze ito report, jovi ito PNBA Fellowship wi, Pentennial Fellowship wi report hana hai zebu ni recorders meto hini kailai, sani ni tong patele puvli kalai. I zemela pain wito ai. Taiwan no zemela no pause lai. I zeme chie. Recorders hai wi ja hino zebu yano, zovu Pentennial Fellowship wi report paisulai. Poumai Naga Baptist Association Pentennial Fellowship 2024, 16, 17 December. Theme no Revive Us. Host hai Tungjoy Baptist Church no sopwe. 16 December baji 5 hino program hana hai Reverend H David, President PNBA no flag sasra hana srape ano program officially hao chuloe. Inaugural service hai baji 5 mini 40 hino Mister K S Mavino moderator sopuya soloe. Chipa avui hai Reverend Johanan Chili, Executive Vice President, BBBC and S Bangalore, puno chipa avui hanai papuye, tese zovui, tari 17 vi, achovi service, ashavi service, te chu to three vi service han hai program hi pui try to thaipia, tile ha thaipia, i details no pamba shie. Chu next inu church mai ka jovei le loi, mai ka jovei le loi ne titali pau phabui sule. Chiliva area. Chiliva area hinu church 16 li vei le loi. Mainu 264. Mainu 264 vei le loi, 16 churches. 264 delegates. Chiliva area hinu mai hai vei le loi, so tese Lepaona area hinu 15 churches. Church 15, tese mainu 241. 241, 241 Lepaona area hinu vei le loi, tese Paomata. Paomata hinu 17 churches. Church 17 vei loi, mainu 257, 257 vei loi. Tese town area, town hinu, sure, buju mainu. Hana hand number polo moe de. Teti arai kahi church no. Okay, te hi ma troe. Town area hinu church 11. Church 11 vei le loi se tese mainu 110. 110. Mainu 110 vei le pwe. Se tese achu three, bu chu three ta hinu vei le no, mai 21. 21 delegates. Church ma teisha la no, 59 churches. 59 vei le pwe, se tese delegates. Mai ma su no, 893. 893. Ha first day vei, teti arai kavi number hane, tese 17. 17, second day, zo hinu vei le pwe no Mount Pisgah College Choir no mai 68, 68 vei le pwe. Tüsü Poumai Chakhesang Baptist Churches Choir Razeba Range hinou 138. 138. Thangal Naga Baptist Association Choir nou 45. Mai 45 vei lupwe. Tüsü Chakhesang Baptist Churches Council, CBC, mai tsü. The program officials. Program hi lo buju mai tonu 68. Mai 68. Arai kha, titi arai kha, tari 16 vei, tari 17 vei mai. So try ino 1215. 1215 vei lupwe, 1215. Mai hai to chu try ino mai hai joy. Tüsü offering. Offering acho vei program hi church mai, church mai jono ya offering try, you know. Thi rai ngao dai trahai rai dai tsü. Thi rai ngao dai trahai rai ngao tsü 54,243. Haina thralue. Ahra service hi 2029 Pentennial Fellowship vei jono offering try nou 47,800. Thi rai dai nai tra tsü hai thralue. Haina khai sule tralue. Report hai vei tao ni kulue, kalore. Ito next Pentennial Fellowship hia hazüni report vei re doni mai vei shini te kua ni. Dachi poda ni tako Pentennial Fellowship hi 2029 hi ku dao sule. Joa ito lo avei hale zakuya sule, thao hi ni kulai le za Miss P Sene hi ni lo hana zakuya sule, piu ta pa tali po vle kalole. Hello, hello, check. Vei shoyu kukhe. Tavele lo apozu mashu lahi zara mane ha bezu sule theo. Chujine le sura hai Galatians 6:9. Khalore Miss P Sene. Cho ito message hi taku sule. Yo kukido thoni message paovi sule lize ito vi administrator Reverend Dr. H. Gideon ni ito hi chipo hana za paovi sule. General Secretary of the Fellowship of Naga Baptist Associations puni chipo vi sule. Reverend Dr. H. Gideon is a well-known person to our people, and I believe he need not further introduction. Therefore, I will not introduce him again. Ito mai vei shini thana hai thau ge ru sibai thapani i tele so ha khai mua zuma. Mai vei ni sibai thapani i introduce su pi khai mure. Sani pini message pao tele hi mai vei shini le luani ini rahia pao re. Joli ze ito ve akhai ve service hana hai ku re sani. Le puani pini pao lai bi ju chi pao hana za mai vei shini po kuliani gita su le khe ni ini ni ta hi khua ni be. Pini pao ve re pi ve topic hai da hi ni pao ve le ge li za stand firm, stand firm. Sa cha ni la tu lyo re ju ve topic hana hi ni pao ve le. Sani mai vei shini kuliani ha ngau li ju mai ali su le khe. Joli za ito message pao ve le bi ju ja hi tele puani be. Sawa shiju chi doha Fellowship of Naga Baptist Associations hini pe ve pui ni bue ne tao ve chi pao kha va ne ia voi ne taku be. Ye ngudelo ne tao ne thao mo ko jo ve chi pao pu pu ne ko a ha che pu so ne i ko le sa ha jo be jo po mai na Dimapur Church a hai be. A le ne 5 Mile, a le ne Half Nagarjan Church a hai ve thao so sa va jo chi do ne tao hin pe ve dao ne be. Reverend Dr. P. James a le pe ve colleagues mai tao. Sede planning committee mai tao. Ha be be ju mu te sho ju tele hi. I po mai na hi chi pao lu su ju zu do ju zi mai experience sho mai tao li be. Theu mai na mai tao li be. Su ki bu ma i ne ha be be lu shi sho tele pu lo de pu zi ka lo sho re ne tao ne ha be tele vai pu ju va ne. Ve ngi mai re mai a association. Pastor zhao kho mai tele dou dou ve dao mo ta be, ana ha be be sa kha ve dao pe, le shi ju cha vo ju pma ngau pu lo, li li ju dao lo kha, li li ju hao ne ngau lo kha, le shi ju pa pu lo, se be be ne tao ve, ne tao ne i le shi pu ju va ne, i do ne benefit sho ju, mai li li ta ve dao lo ne, ha be be sa va sho ju ngau lo, ka lo sho re. Rama pma hapo ina hali po khalo ha. Tungjoy church ha mai tao le do ne. Do ma ko pao le ju bu a le ki ne. Church a le so ne be. Mai le ke shu la do ma Tungjoy church ne i te ke so bu kha, te ke kha ka de ko pao ne sa sho ju ko jo bu hi a. I to tao le cho e. Si be be i mai le. Tungjoy church ne ve la tse i le sa le be. Ngai le ho ju. Ini Poumai ve vasu tara ka 1997. Pothele ka ke ra ke ne ku. Poumai ve vasu le de Tungjoy church ne sponsor su pune ve vasu ta. Ave tolo pha tone pha pune. Sebab hai juju i le shi ne church ma tone poto le i sponsor su ku pe. Church ha ve ka a church e be be ne. Va sho le, chi pao ne sho le, a tse le se be ne ve, ana jo ve pha sho ve mo ka, na kha to, na ma to shi shi ka mo re re. Se de ne to church ne i sponsor su pwe, de na ma to ro se pa mo. Ana ha be be, tai le pha sho le be pa pha ke, again, i ha be ne bu ha ne, Poumai ve la lo tai le ngau ka. Local church ha hi i sa ve cha ve pu pu ju. Le shi le sha ko puma cho da khai le ju ngau lo committee ma to, a le center staff ma to, ka lo shore. Oja H Kaba. Ma shi Nagaland rom da chal da badi, Nagaland gimi na, na naura. Hana ai ngon da he ta lok na hang bane. Ma giming sho H Kaba, kau ba. Ai giming sho H Gideon, kau ba. Adona, atopa na khan bade ko shi shagai ama, family ama male. Ai ko ne shi wang chau shu male hene, makhong shu khitang man ge hana tawa he. Ado Nagaland rom gimi na hai bini ko. Na le greetings pao pe we. Pai ko juro a hai rai hu hu di ma Nagaland ma pao ju. Ka ju ko te rai su mo ne. Ana oja na ngahatang copy batare ai khoi londa ngang khrani. Adum khang dra shu ngata khan bio. Aduga. And Reverend Johanan and other friends, those who cannot understand Poula, may I beg your pardon. Please bear with me for a few minutes. I won't speak long. And join me in your prayer. Yo, itaone pha kule yo topic. Stand firm. Latsülo, tibini pao, tini pakete. Taile tao ti pao le. Lo vya so ma tao le meeting pulo tale, tini bidding na ta kari ta hin pu tho ingo. Dai zo zo khai te. Ene solo voi sa ye table tini choe. Ana topic ne latsülo, ti te ne. Taile sho pho mo latsülo. Latsü mo bizo, chi thete mo ne practical ne yo khai ko ne tao ne jule. Latsü lo ma su jule, di lo che. Hasa ma ne pao yo la le be. Tsü vai ma ne latsü, di sho ko zo, ei, khu ho lu vai yo, ngo tsü ko yo ha sho. Ana ivu ma le ne latsü lo sho ko zo. Ni tia so ka pale yo, jati tia so ka pale yo. Is an catastrophe. Pui thete be mo ne society do ne ngo pui ju pui hi velo vu ju ve. Ene latsü ju ti ta hai be. Tsü voi ne kao ne latsü ju. Vu ne phi kai ne ta tai do ne latsü ju. Mai zü se mo. Kao zü se mo ne latsü ne khai ta ju. Ana yo Bible ne pao za, tsü voi ma ne latsü ju ta ne lalo, ti ne pao ra. Latsü lo ne zü vao, ti ma. Latsü lo ne du vao, ti ma. Kole ne latsü, kole ne la yo lo. Latsü lo ne lile, su ko, su tsü, su la pao. Yo, itaone pha ku la za, latsü ju ha za. Ne ha kare do ne latsü lo, ti ma. Yo ne ne latsü lo wa ne yo. Hma hana hi thete va ju vu ju ngo be mo ne. Yo church society ha hi vu ju pe pe the be mo ne. Association ne pe pe the be mo ne. Tai sa na ha kha le mo ju eternity. Ha kha le mo ju ja na ngo lo re do ne latsü lo. Ne pao vu ju chi pa. Yo ta ne pha ku le ju te na. Ha ne latsü lo. Ti za artha za dai pa te lo za. Le hi ne latsü lo, kaoshi ta vele do, tatoi ta vele do, via ta vele do. Ne vaju khai kone pe ne roshi su mo mala. Ne vaju khai kone pe leader su mo mala. Ne kaovu ju ne khai kone ne hema ra thu ju duin ta mo mala. Tatoi ju, kaoshi ju, pei ju, via ju vele, ana ve bima. Ne le hi ne latsü lo. Ne se be latsü lo bire te lo za. Ne do ne vile. Lolo ma me do ne vile. Rama ji se vei pule. Dynamic meaning. Ito in thao ju ito la ne pao le da latsü lo da tha za Christian vei mai su lo. Ka ki bi ne dai pao za corruption ne pho kha bre. Khulu su ne pho kha bre. Mai vao to ne pho kha bre. Government scheme da ne vao to ne pho kha bre. Bribe to ne pho kha bre, zeva ne pho kha bre, taide sao ne pho kha bre, thao tia le ve bre, pai tia le ve bre, general ji ne, o, nima ji ne, tene church, so kao so shile, yo dai yo tia le ve bre, puna ma ji ne, tene ne le, ni ve, ra thu hi zeli bi ma, kao le bi ma, dai pao ve, kao ko pe ne, pai pe ne, pu ne, pe ma, kao re do ne, hai ta re do ne, dai ju bi bere. Hai ki hoi ne, ne latsü lo. Latsü lo. Latsü ju pa ki ne thou ha ma la, ne shana ka ma la, ne ve leadership ra poi mo ma la, latsü va ne. Latsü va ne, ne chairman secretary ngo pi mo ma la. Latsü ju va ne. Privilege, dada kao ve vela ta ve mo ma la. Ai, ste ini che kao ve ne te la ve ne i te te ko, pu ni i ngo ra ba me te te ta pa lo ve ma la. Ana ta li ve da lo she ti ma, ni ve le che che pe ne la lo. Krista te pe ve mai so lo, te da yo ve to pi ke. Yo ve to pi da. Ta li ve da ma Krista ve mai so lo. Che che ne la lo. Le hi ne la lo. Daniel vei chapter 3 ne phulouzü, vei Nebuchadnezzar ne gold ne dou shoyu, puyu, yu, feet rai ke sho, feet rai ke ku, jadu ne feet akhe dou, gold ne Dura de kohi Babylon vei, Dura de kohi ne shula kha de. Tao, chuo hana shula ne inauguration sü dedication sü le, sütoba ke sha bia hung pala, lou sü pala, music tali instrument tali da pala, da pare, de lo mai soko te ne zü ne, pu thole do. Basha na thole do, soko ti ju go, mai ju na thole do. Thomo pu zü, yo mahin lai to de thale. Tene shalore. Basha ra, this is the Old Testament, hi ne pao shoyu, challenge shoyu, ali. Throughout the Old Testament, basha ra vei problem, hana bigu ti ko ne Israel na mai ha ko. Yo tai shoyu, order ali palore. Chuo mai so na ne koku thole do, de koku mo bu ngo to bele. Ku thomo lo mai de thale de lore. Basha ra, de jo ha dou thebe mo. Ju ito hi basha ra ha bilore. Basha ra za da. Ito ni chuo ju de gold ni soka te be, chu soka te, san soka te ju le dou ka te be tena thide ba pha de chuo mo la. No. Basha ra vei chi khao ju, meaning, ito hma dai tu, any person, mai ta lira, anything, nya ta lira, Ramai dani mutai ne, Ramai dani du ne, Ramai dani ko ne, Ramai dani thaina ne, Ramai tena ngolo shiko Ramai lai bele, tini ne ha bi ba shiko, phou bi shiko, ne do ne te ha, tena ha, ne ra re, basha ra tho re ne. Thou shana mala, dai phang service le mala, leadership le mala, notu putu le mala, wa kinangi le mala, o power ale, jita ju, ale mala, ta le mala, hana ha, Ramai ko te lai ne. Ramai ne ni ne, Ramai teka ne, hana pulu bele, hana pulu bele, hana ne kuhi, hana ne matsi he, ti ne tsi ne kha, ne ngudu ne kha, tena thai tie ne, tena phoba te ko, tena thai tie ne, tena huba ko zo, tena zo ne ra re. Ne basha ra tho re. Ramai dani ko ju, Ramai dani du ju, Ramai dani zipa ju, Ramai dani thaina ni hu ju ni hma ni bu re, de ju ko ni basha ra tho re, ni tena tho re. Ana chuo mai ki mai ni kau ko zalo ni thole do, ti pao ma, Shadrach, Meshach and Abednego. Puto kau ko tho kam re. Mai ni ngolo vei hi vei pao. Hey. Lie ne order pa kha ti ju thai pla ne. Kau ko thomo ma za mai dai tha la ti za ju Daniel khama asütao. Shadrach, Meshach, Abednego. Hama tao kau ko thomo de ba ka vei ne kulu ne. Nyo. Ne tao basha ra hana, ju hana, soka ti ju, image hana, gold ni soka ti ju hana. Kau ko tholo za tho. Thomo re la sa shon mai ni dai kha ti bi ne la dai tha le. Last chance. Decide solo. Tini pue. Puto Jehudi mai, mai tai tai na hara. Paula tela mai ni ne pata, mai hu kha mai kini ho, Babylon na ha ju mai. Babylon ni vei du ni, ni lo re. Puto ni pa. Tho ju ko tho la mai. Ito ni tho ju, ito ra ni, ito vu pa pu le se, tela ne ba ni vu pa pu re. Vu pa pu ka mo re, ti mo ito te ki the the le. Tho ju pe tho la mai. Ipi tong ni la lo re. Delhi ni ke company ni vaso mai, Bangalore ni ko vaso mai, holo ni service ta company ni mai kini bi ba de ti ke ti ni. Bu pa ke, Ramai ji pu la lo se ma ma ke o be. Solo shi ba de, mai ni du solo ba ge, mai ni minister pe lo ge, oh, mai ni officer pe lo ge, mai kini vaso ba ge, solo shi de, de Ramai la tia de ne, Bible ni mo e de ma, Bible ni so so e de ma. Ta ju mai mai ki o be. Yo etao Christian mai ne ngaolou ne, thakei kei yo Christian souyu mai. Hindu mai hoi lou pake, town city hi pa pake, officer mai hoi phei ve pake, minister MLA mai phei ve pake, Christian teyu vai thakei kei ne Christian souyu mai taolibe. Ana Abednego, Shadrach, Meshach, putao louzü, soutao zone latsa lou, vei ne raro loure, vei ne pa. Mai, lede ne lou ane, soutao sou, normal mai ta kin dei ka so. Seven times, lede ne lou ane, sou dei ne ma sou lou. Order pei re, deitao sou che sou re, sou la le re, putao pheibao rai phu re, pheibao rai phu le ne puke, lai thou e. Putao lai thou le, ti mai koute mai hu ba pake, mai sou la le va ne mai ni hu ne. Putao ne, putao lai thou ju shi phe mai, ki la mai koute, the be she. Teyu koute souyu mai lai thouyu pake. Putao mai hi delou pake. Pheibao rai phu kate, ana lou mai phe ne va sho ne ta bre, vei ne pa, mai sou lai thou ba ma, mai dai ta ho ti na. Mai sou lai thou ba, mai dai ta ra. That's why, kupa lou, de kupa yu pake. Bao ki mai ti koute ru mo. Saba na koute mai kai ngi mo. Kupa sou e. Putao ha bebe. Mai hi pun lai thou lai zü. Ramai sü mo ne pun lai thou ma, Ramai ngao mo ne pun lai thou ma. Dei pho etao hi question tao le ve be. Dai sou ne e pun ma ha ki tatai be sha, hana pun dai sou ahi pun ve be sha, ha ki tatai pun dai sou ahi pun ve be sha, ma hana pun ma dai sou ne e dao be sha, va hana pun ma dai sou e dao be sha, ne. Tatai ne nuyu be. Ramai ne mai tai ra ne ko za hi pula, ma do mai pun kai kha le mo te Ramai ne mai sou hi pula ve. Ramai ne mai pulai pei be, de pulai pulai ve, ana mai pulai mo. Mai sou hui mo. Mai pei ma ke. Mai hi pei ma lai thou ka mo ne khete ka lou be, de sou lou ve, khu lou ve, de khu lou ve, ana khu mo. Ramai ne mai hi pei ma lai thou e. Ana, the good thing is, Ramai ne mai hi lai thou ka, pure mai hi ne koli ne ko bu pe. Mai hi lou ma. Pure mai hi koli ne ko bu pe. That is our God. E company hana khen bibe, officer hana khen bibe, daira koshi sa hana khen kaja, hani e Ramai ne pulai pei ko ti complain ma. Ne via ne tene biloza, ne chairman tene khen via biloza, leader tene khen via bima. Ne tene via be Ramai ne ne kolin bipule. Ne vane homai pama kupa ne Ramai pama sala. Ramai pe plan biba ne ne te kha ka te, e te kha ka te. Via ju tele ve dole, tate ve dole. Hey, mai na sa bijo tene. Chuju tele ve le. Ana. Te biuza purpose ale biba ne Ramai ne khai pe khai te. Putao mai hi pama lai thou pake. Ne tao mai lo bio, te Ramai ne pa vai ma. Ramai ne ma shane kole ne ko. Raki kila mane kole ne ko ta pe mai dai, putao kole ne mai dai, kole ne ta vane, putao ha le dai khai ma. Ne via ju bihi, bue ne choro so Ramai ne ten bi pule. Ne tatai bihi Ramai ne thao khai ma kole ne bi pule. Shi kaju, tai kaju lo lo ho, kaju tai pha mane chupa lo ho ju, ngo pele re, te bihi kute, Ramai ne ne thai pule. Sa te, Etao mai tao le ha. E lo lo we. E lo ne ne tao pang na. Tai ju bin lo ma ta ma. Just save from every side. Ta le hen te. Ko we be de. Ho lo ve de ma compromise. Hai lo ve de ma compromise. Ini pao sha ya pu kai kai shi bla. Pu ma ne bai ko so ra te ko ye ve zi nyong ba ne pao pora general bai ko ne Bible ni thao khai ma da thao bu chu ko so dai so ka mai ru ro ko la ne thao khai mo le George ni dai so khai ma da George ni ko nyo ka ni to George ve a ta le ve do da ra. Ana te general ma te pen leader ma cha vo lo. RSS mai ve mo, RSS mai chavule, tea mai chu in Christian mai budo. Muslim mai velo, Muslim RSS mai velo zo, tea mai chavule bele, tea mai ve psene kole ratho bele. Hindu mai ra, ate, homa shipe mai sa velo ve paile ve, te ngo poi te da ka da, homa ve ra ra church ki kole pu khale bele, tea mai vele. Dai so ne, ze vele mo, chavule bele, save from every side. Hello, chavule bele, hello, chavule bele. Kini break pa mo ne to biwi bele pha. Rama ve purpose lo ve khao ma. Tai bi lo khai na mo je. Wa phi ni leader so na je. Wa phi ni church sa ten na je. Che che bin la pun na mo je. Tena puna mai vei ge, te lo chavule bele den chavule je. Tena ni leader, general hen leader, tena ze pastor lo mo, na ki pastor ngol mo, ten chavule na chavule je. Kau bin la mo ne. Sebe je leader mai tau le be. Mai ale khana le, de shoko za. Ndao tebi ke ne pe pu ne ne zhe ke pe bi ti ne zhe ti ten pu lo ne pe ba te zhe ke zhe ke shi ne bu. Ta i san zhe bi te na te ne yu su ma ji ba te ko. Wa ko wa le. Te hian pe chu wa le mo. Zhe mo ta le mo. Ana kha no le mo. Kha no le te ko lun lo le, ren lo le. Ra ko shi lo zhe ne mo ta le. Ra ko shi lo pe chu ne wa pu le. Ana te ki ma ne kha no lo le. Yu leader ma tau le wa phi bi ne. Phi ra re hin the to le mo. Je hin the to le mo. Re khao ti ne. Bu ne. Kha ti te ve le ve le mo sha. Safe shon ne phi bao pa ma phi pa ma wa le mo. Ze mo le mo. Tai ta pa le mo te ne wa shon ne leader so ne. Re khao phi ti ne bu ne. Kha le no le mo leader. Sebe bi ju ma tau le be. I lo lo we. Ni e che so ni lo lo mo bo ne. Anything that comes. Ta le ve ma. A we portion safe so do ne de compromise ju ma be. Ana. Rama ne zhe pa jo. Daniel kha ma to. Mai hi ku te pu ma lo ju Rama ne. Ngu kha mo ne lo, tene pu ma lo e. Mai hi lo ju wa ne, khu pa nga e. Raise pu ju. Cha cha so ne raise pu ma, na lo wa ne raise pu ju ha darkar bile. Peter ne ngo poi, zhe poi ya ka gen pa te kha le tene, te kha mo ne, bo ti ne, sa khao ne chu be ba ta. Peter life, Peter power ha ne, zhe poi ne ka lo e, te ve dao kha le mo. Mo a zhe hin lei lo ne, ju ju ne, ki te pa poi, te dao kha le mo. Ama po, ha ta lo ba, ha, te le, ngo lo ne, le, develop so lo ne, a we le, ha na pa ko practice so le. Te le, ha le, te we raise ba ne, zhe poi ne ka pa, zhe poi ne pa ta, zhe poi ne pa ta, zhe vo ma, te mo, te pa ne. Hai, ma tena vo shore. Chairman ne te pao te ko za, authority ne te pao te ko za. Te ki mo ko ba mane. Hai, ma tena vo shore, pi official ne te pao te ko za. Te jao pe pe ko le party so te vo shore e te ko le so lo ba le ma. Te ke ta pi wa ka ta le mo ga. Pi scheme ro ngo ba le ga. Hai, ni ve ke. Jao pe ba ba vo shore ko le ne jao pe lo party so lo ne. Scheme le contract le ko lo ba le mane. Ndai phao mai ja hin lo ko vo le. Peter ne zepei ne ka za. Ndai phao mai zi hin vo ju. Ana zepei ne ko te wa ne ka ju wa ne. Khupa ju miracle. Ndai phao mai ne si khai mo ju miracle. Vie pa khai mo ju. Peter ne. Peter hin mai ne ngo lo. Zepei hin ta lo. Lei ta bi ne ke te pa lo. Yo, pastor, leader ita. Thou bi hin ta lo darkar lo na. Thou bi ta lo khai le mo, tene phao ke kini bi kau khai mo na. Thou bi ta lo khai mo ma khou khou le mo. Chi chi le mo. Ni ha ma khu pa ngo le mo. Testimony pao re ha. Thoubu talou na mane comfortable, kawe bine khai tu tsü te hello e, hello e. Gospel ali ve e, gospel ali ve e. Tiyu maha louche lou veyu leader mo. Christian mai lou hini puva sou lou veyu model ro mo. Oh, hame je dou darkar da hai tiyu leader ro mo. Hame je dou darkar da hai tiyu Christian church member mai mo. Poilou ni buma ha Christian vei model mo. Daniel chapter achu runi phokhalei tone se. King Darius ni vebu ki Daniel puto mai se. Mai poi chayu puto mai se dope. Babylon ni mai kai li kai, governor kai li kai be. Satrap te governor jo da, ito ni governor la. Governor kai kai dope, governor kai kai poi ni, ni to mai se ni yu ni kholo, de puto mai se dope, mai se poi ni, tai tai be yu kho yu ha, Daniel ni bang thopule, de Daniel la vi ni louche lou pui thopule. Khamai samai ni ngao balo re. Khamai samai tone pha. Hana ma phola ya hale ke ngao lou hoi. Hana ito ni ngao lou sa lebe. Pu ve ra tho be ne. Pu dohor mo ta be ne. Hani check sou re la pu sou kau lou ve. Ni pu tone group sou lou ne. Mie sou lou ne. Khamai samai ne. Mie sou lou re. Dai pong Ramai ve va sou be hin khamai samai ne thai ba lou ve. Mie sou lou ne thai lou ve. Na Daniel ha be ne thai lou ne cho khamai samai tone ve zi lou ne ve hin pa. Ya ve tai te shi lou li, khou li, na tai te shi lou li, khou li. Ra ku ken pa ve chi pa ka le mo ni the te tho ba le, o ve Darius, ni da tai sa ne ha khai mo. Vei yu ha yu vei sou lou teo ne teo ba le, ga vei zhe le sa ma. Sü ba yu order peo, ha ke ma ne ma ta le ne teo le mo, de le zhe, peo zhe, nung sha khong lai teo ba le. Zhe ba ne ne vei, ba, teo kha ne ne vei ring ne si, no khai peo. Kho le, vei zhe, le sa lou ne order zhe pa re. Tai te shi lou li, ra ku ken vei chi po le mo. Po yu ma ha, nung sha khong lai teo ba le. Ana Daniel zhe, king khai ve ka, ne le pu je ne, ba ka se ve chi para. Daniel ne ra tho zhe khai ki zhe ne pai ne tho tho ma, khor ki ko ho pa, de ba ne ki pai pa lou ne ra tho. Publicly, he was firm publicly. Pu ve le zhe, la zhe, de be zhe khai ki zhe ne la zhe, de ma. Khor ki ho pa lou ne ve chi pa. Khu vei shua, khu vei yu, de zhe Ramai ne zhe pa yu. Khu vei mo ba ne, khu vei mo yu ngao pai yu, de ha ito zi ni. Ve ba do emotion ni ve ba do. Yu ta ve lou mai tong hi, mai ta le. Ito zi emotion, feeling. Tata li chuo ne ve lou bu lou ve. Kema la ve sho bu ne ve lou lou ve. Ana ine pao no jo emotion na temporary be. Feeling ha temporary be. Anything, be it joy, be it sorrow. Ramai the te permanent ba. Yo velo zebe ma kema. Ai, ah ma ko ka ka ma, dar ka ka ma, te pa ha ko ka ma re. Hai, hai, iza dai so ka la, pao ne ha ne. Le vya jo ha na ta ka le mo be ne, le vya jo ma bi ma la. Dosho done taile dao pale, khou taile dao pale, po taile dao pale, ai, dao ite ki le vya kha de ne. Le vya mo taile ve bela. Le sale ne, yo le sale ne, tai sa ne le sale be chuo ju ma bela. Ai, dao ite ki chiu lu kha mo te ki su le, te ko le sa ne, te dao le sa ko pao ne. Ni le sa mo taile ve kha le. Te ki le sa sho le ve dao de. Ne yo. Ka ju, tai sa ni ka ba la be ni chuo ju ma be la. Ana ni ka ju tai sa ni ka la ma. Ni le vya tai sa vya la ma. Ni, hei, ngao poi te re. Tena ni ha khai su ba la ki ni ngao poi bi ma la. Ana, vu le ni pao la. Ai, dao i te ki ge. Ten te ki dao ngao poi cho ba de, ngao poi mo ni. Dao ni ngao poi ko pao te le ve la. Ito hi emotion vanou, feeling vanou veyu. Haoshoe te, haodao, chene daoka, taisanou haola ben chuo ma haoke. Ana tao te haoshoe te, daisong te ke haoba te, tene, haobu ngai te, tene haoka mo te le vele. Neletao, ito hu ma hi, yu ne pao no ju. Ito hu ta velo ma hi, ma kema, la pe po ne, la pe pe va ba kale mo, be be lo ve. Taile ka ti done ba. Da ta bala. Taile tena, taisa ne, tena, na kale ma. Ramai ji kulo. La sa ne va shon bilo ve, taisa la sa kola ve chuo bi mala. Ana dosho da ta lo ve. Ramai le kai ne taisa ne bi bala. Ramai ne la tsa lo ba. Ramai ne pe lo ba. Bi lo ba. Daniel ne pai kai mo ne ki pu hi ne. Pa via chi pa. Via chi pao ju phaki, chua pu khamane ngaolou ne via hi sa vere. Via hi sa ve ju phaki, via ne Daniel hi niu. Via za. Za chua shore ka kilo Daniel pha be bela ha, via Daniel lo shie. Daniel ha solo ve ju ko khao men lai to khai mo ne, tene delay so ko ne. Za chua be phaki chua, Daniel khamai to ne via lo ne. Governor, ale pusa administrator, hin lo ju mai to ne via lo ne. Via. Solo shie, ida Media Persia mai ve rule te be ne, via ne sha ba sha ko, via ma sha ko tene so da lo ho. Via ne pao ba ko chere, pao ba ka na, pao ma re, te lu kha lo shie. Solo shie, pao ka solo shie. Dai so kha za Daniel nungsha khao hin lai tho, tin poi lai tho re. Daniel za nungsha khao lai tho ju phaki, nungsha khao za pok za sho ne khai khai ti she. Pai ma lai tho la ja ki pa to lu bele tene. Nungsha khao za hai je ko te pok za ne pa ma kho ne bi lai tho ana. Nungsha khao ne to kham re. Via za ji thu lo ho cho ro so be sho ne ko. Ka ki ge ne Ramai ne ne view poi mo ma, ti ne u phaki. Ia ha le da khai ma, ra ki ki la ma ne ko kho lo ne, ne sha kho me phu ne. Ki pa ma, tu ko te to ma, ha le ko te dai mo, ti pa. Sa pa lo, sa pa ju phaki. Cho. Pue accuse ju maitao falsely, da ne accuse pue pao shi pue so tela se vela ti maitao, ti maitao, ti be ma ne ti maitao, cha be ma, na ma be be ne lo ne. Nungsha khao lai to ba she, lai to ba ke dai ku te pan de ku hi ka ma, nungsha khao ne jia lo ne, to lu ba she ne se. Yo nu, Daniel ne lo to bu ju ba ne. Vien rü. Yeshu ali, vakon chua tai di beben seta. I issue this decree that every part of my kingdom, people must fear and reverence the God of Daniel. To, a tai di na ha, pe ju, jaka pe, pe na ha, pe ju, buli ki ha, pe ju, ma ha, la ne, ma shu, la ne. Daniel Ramai za pai ne, zi ku la to. Pu Ramai pai zi ku mo pu zi da tha lai la. Daniel Ramai zi hai ju Ramai. Nungsha khao ne ne view ba pu Ramai. Khe pa va su ju Ramai. Ma khe ma ne zi ku lai do. Rü pu. Daniel le thu ve le hi ne la zi ju ba ne. Ha be be. Dai pu tai din bu be be. Hi. Daniel Ramai ko ha sha pa lo de se. Le thu ve ju, de se Ramai ne zi pa ju. Early church in ito ne se, Acts chapter 4 verse 29 ne phu le. Peter ha John ne temple hi ve pha ke. Phai sho vai ma le se ve pu. Sho vai ma ma ha na za pu ra dai pha pa re. Ve lo ka ga la sa da jam so don Peter ha John te pe ne ta pu lo. Khu pa mai se ve ju bre. Ve ju bu ta le ne Peter ne pa ne ta ne da tha ju ne ta ne ngao ba ne se ta ju. Ju ju ha. Na ne tong su ta be ma. Ju a pu hai shu lu re. Pu ji ne se ve lu ba. I ne se ve lu ma. Ju ju ji ne te po ba. Ma ke ma za lo da. Ngao po pe se ma. Ramai hi ve bre, cho ra tho kin bu tong ne se lo ne, nya pa ma tong se lo ne pai ba re. Hai ne lo ne, kha be mo shi re, de ne lo ne. Kwa da pa ko so, pa ko so da le, ke le, de ne, thik tan so ne, pai ne. Paopu kaiso do, de peto nü kha do ne pai ne. Haire, de ne paopu ne sai tare. Sai phaki John ha Peter ne ve church member peto lo lo ma mi hi ve ki ni pa. Dao hakini church member ki hi ni bi ve ma ki ti hi ni. Ve pa. Hakini pai bere, Jisu ko paopu kaiso, de pa, Ramai ko paopu kaiso, de ne pa ra. Ana peto ne da de. Ramai haki pai da polai poyo, de vaji pa ma ma. Hakini su vale, de da polai poyo, de ne vaji pa ma. Ramai khu vo yu poyo. Ni chi pa popular da ni khu vo yu to poyo. Polai, de ma. Khu vo yu poyo, de ko ba. Ramai hada ngo poe polai poyo, de vaji pa ma. Yo ito, roshi su yo khu vo lo ho dai su ne. Peter, John la man dai su ne khu vo. Jisu ko le ne ta lo. Jisu the hai shu ngo lo re. Jisu hai shu lo ne, dao lo cha lo re. Excite shu ne, Ramai ko da pon sha. Ma ne da tha lo ne, khan ta lo ta de su jo hai shu. Jisu za hai shu lo de. Jisu za Ramai de de pao na sha. Jisu ji ne, shaki su na sha. The ra pai ma. Hai pai ma, excite shu ma. Pao na sho lo ho sho ra, dai su va ne, Jisu dao lo ne, Jisu cha lo ne. Yo ito ne pai hi ra ra ne. Shi pha ma ve to ma pai hi ra ra ma ko pao pu le. General ne ve to ma pai hi ra lo ne, pastor ma shu la la. Ni ne ru le bu kai she de pao to ma, RSS ma ve kai she de ma, Muslim ma ve kai she de ma, pai hi ra ra. Dai su ne pai. Ramai dao mo ne. Jisu dao kha mo ga, Jisu chi pha mo ga. Jisu cha lo mo ga. Lo teu be pa lo mo. Excite lo ho be pa lo mo. Khu vo be pa lo mo. Khu vo mo ne roshi su ju. Khu vo mo ne leader su ju ito mai tao li be. Ha ha. Jisu dao lo mo va ne. Jisu dao lo the. Jisu the phe mai tao khu vo ne pao sha lo ha. Da tha le de. Oh, da tha so ne ko mo. Jisu ji ne the the zi be. Stephen ma chun dai tha le. Ramai ko pao ne pa ma dai tha ba. Khu vo dai su ne ve. Jisu dao lo re. Yo etao Jisu dao mo roshi sü ma tao li be do. Jisu pa chu mo roshi sü ma tao li be do. Jisu pa chu mo ne, leader sü ma tao li be do. Pastor sü ma tao li be do. Sü va ne. Ha ta li ve pa ke pai hi ra ra pu ne. Jisu ne la le, Jisu ji ne the le de pa lo ho ne. A ki na ni ka ba le, service ka ba le. Hey, chairman secretary sü ka ba le, authority sü ka ba le de ne. Pai hi ra ra pu ne leader sü ne. Ni ve ka ju ti ti le pai ne Jisu ji ne cheche la pa lo ho ju. Dai su va ne ve pa ne Jisu dao mo ne. Jisu chi pha lo mo ne. Daniel the viema angu, all through five kings. Viema angu. Ku te pi ko ko lin su jo ko ma ha. Nebuchadnezzar, Belshazzar, Darius, Cyrus, Evil-Merodach. Viema ali, ali, ali le ko lin su jo ko vui la la, du la la, khu pa la la, la mo la la, ma ne pao sho la la. Vui la le pon su ko ba. Pu rai chang ko pa re te lo vision ra ngo lo. Vision ra pin. Pu vin ra tu tao, ne pu prophecy ra tu tao ba. Prophecy tao le fulfill so re, prophecy tao le jo ko he. Hai ju prophecy ne. Lo chen. Yo ko de etao ne, pu ne ko ne bu he. Daniel ne prophecy ra tu tao, pu ju va ne. Tahi pa lo ha sa ma Jisu na ke phou be ma. Ti hi ne phou lo ne. Tai le chuo lo ne. Tai le tai ne sa lo pha. Babylon hin bu bu ke pu rai chang ko pa re. Prophecy, pu prophecy ra pa re. Roshi mo ma, Jehudi mo ma. Jehovah tho mo ma. Ndai phao pe Babylon ne kha sa ha ju province kai kai pe pe. Daniel ra Ramai chi ko she. Ti se. Daniel ne ra ka ti ko tin se ko ne. Pai ni bu lo ve, sa va ne tahi pa lo ha sa ma to ne phou va ne tai le na cho, oh, cho Daniel pao tai le ko tao re, de ju pa ke. Ra ki va ve shi, sign. Vu ke ma ngo lo ne, Jisu na ve ko te, sa va ne phou ve lo pha. Ha ne khup pa jo Daniel prophecy va ne, tahi pa lo ha sa ma, Jisu na ju pa ma ve dao lo. Daniel vei portion vei lele pa society hi pu vei life hai, tai di country hi pa blessing ali sü hai, society hi blessing ali sü hai, Jehudi mai etao ni blessing ali sü hai. Zhou etao hi nouyu darkha zhou, ne hai church hi, society hi, ngi hi, shiha pfüvei puyu roshi ali sü ho, Khrista thaiphei mali sü ho, problem pfüvei puyu Khrista thaiphei mali sü, shiha pfüvei puyu leader li sü ho, ne shiha pfüvei puyu leader ali, pastor ali sü ho, sütu choro puyu leader ali, mai sü phe po po ne. Vei zhou pü, shiha pfüvei pü mo ne, cha pfüvei pü le vei zhou pü leader li sü pü mo ma. Cha pfüvei pü le vei zhou pü roshi li sü pü mo ma. Khrista thaiphei mai di khaka ne, shiha pfüvei mo la zhou, Khrista thaiphei mali sü pü mo ma. Ramai ne züpa za mali life. Ne kolia ha buyu buhi shiha pfüvei puyu ne vane puma Jisu ngolo ju ti ju ha Ramai ne etao mali lin züpa. Ramai ne zhou latsülo de pa ana kakini latsüle. How? Kakini latsüle. Ephesians chapter 6 vei ne phouta le tongsa verse ki de ko ne phouta le. Ramai vei ri basi pulo, tina achuru le paobu kade, Ramai vei ri basi achuru le. Number 1 ne, cheche pü ne, sakhe vei via, so ne via tsülo, di paobu kade. Cheche pü tha Ramai vei. Cheche pü Ramai. Ne, latsü ne, le ne, vei tong ta le, de ko Ramai ne, sakhe vei via, so ne via tsülo, sakhe vei via, de ko, tong dai pa, sakhe vei via, de ko, khou ko ngo ma, va khou li so le, de sakhe vei via le, ma cha po le, de sakhe vei via le. Hou ne the le re, de mo sakhe vei via lo zhou ti le. Ti ti happy lo le. Sakhe vei via lo, de Ramai ne ne via tsülo, ne khou ko ngo le. Ramai ne, ne Ramai ne pu tau lo ba, Ramai ne khi tau lo ba, sa ki lo ne, sa tau sa ne la lo se. A ha cheche pü ne. Cheche de righteousness. Va vei. Va vei sü juta. Va chikau ne sü juta. Hn chikau ne hn juta. Righteousness de za. Te ta ne, ne po, ne khao ne ho tolu ba o, di pao ma khao hai dai ba, le thu ba ma na, ne le thu za. Va cheche ta, zi cheche ta. Ne khai lu ba o. Ma vei vao ka li, khe pao ka li, ma chi pao shi ka li, da ka li, la ka li, te na so kau pui ka li. Ti ta khai kho so, ne le te ta khai ba ko ne la lo la ma. Ne le nya, cheche pü ne khai to lu ba. Ma khai pü yu pü, le shi yu pü, yu via yu pü, vei yu pü, chi khao yu ta, vei ta, righteousness. Shi yu vei yu ta ne ne le nya khai lu ba, se ki lo ne la lo se. Sü na pü ne ne le za kho tsü la ma a shi, shi ta ma lo kho zo. Le kha tsü, shi vao tsü, khulu tsü, da tsü, khe ngu phao tsü pü ma lo kho zo. Ne le thu ya pü ma lo so. A sü che pü ne, ne Ramai vei chi pao, gospel of peace, kao na yu ko pao yu, ne phai kha zo ne ne lo, phai kha zo pü dai zo, phai kha zo pü ta ma ha. Phai kha zo dai ta yu vei, le yu vei exercise. Hai a churu, ri ba se a churu pao vei ne, a li te te exercise ho di ba exercise dai. Gospel of peace. Ramai ko pao yu le ne pao ta pao. Ne se le de le re ha le pao pao khai mo. Ne cha pü na ma hi vei pao mo. Ne pü pu hi vei pao mo. Theu de re hi pao mo. Kina pa hi pao mo. Ma shi re via re ngo to Jisu darkar re. Ma khai pü le shi darkar re pao khai mo. Pao khai mo. Ne pao khai mo. Ne se ba na. Pu ba exercise so khai mo. Pao khai mo shi ko ze. La lo ho. Dai zo ne exercise so pü ne khao gu bra. Dai pao ma exercise so ma ji lo, pü pao ma zel vei le, kie vei le, khou le. Ta ne ta ma ji lo, mai sho le, hn sho le. Ta khai mo. Exercise so khai mo ma, the ji bra. Ne Ramai ko pao khai mo, kao na yu ko pao khai mo. Kao na yu pü ne, ne phai kha so ne khai mo. Ne hi exercise. Pu va so do yu, di pü khai mo, te ko ne, ne ro she tha shon kao ta le. Ne ro she tha shon the le. A dai che pü ne le. Le ne re ki ne pu khu lo. Re ne dai khu le, hong phya thu le, khon dao thu le, kain va thu le. Yes, va le. Ana, khu lo, dai ne khu le, le ne khu le da ne. Khon dao pu, kain dao pu, ba khai re, thao ba khai re. Pai hi ra ra pü ne, so lo ne lai zo, le ne chi sho ne, ne le hanan la tsü lo, hong phya ma, khon dao ma, so tao zo ne, le ne pü du lo, le chi lo, Ramai ne le kho lo. A ngau chi ju pü ne, salvation, khai pü ne pü re zo ne nu lo. Pei haina dai be. Mata li sü ma pei ni tar ke sü ba. Sei vo li khou ta la ma pei khou ba. Pei haina thele, haila, ti ju be. Life we haina be. Pei haina dai sü ko sü. Pei haina haila, thele we decide sü la na. Salvation, ne salvation. Ne salvation, hayu theyu bu ne de. Ne khailu bu ju. Khailu lu ju haina, hayu theyu bu ne life decide sü la. Taisa eternity ngao la, ngao la ma raki, raki khela ho, mai jen lu le. De ne salvation an decide sü la. Ane, ne we salvation bu, ne haila, thele ju bu. Hai the, decide sü la bu salvation. Haila, salvation pu tu lo, khu tu lo. Salvation khailu lu ana, kaito pu bilo, khailu a ngao lo, haina haina ne, hayu ngao la, a churu che bu ne, khoche. Love khoche pu lo, de ma. Rai ba se a le, a ha, a sü, a da, a ngao, chuku bu ne exercise a li sü la. A dai to sü just defense. Mani dao ve ki, khou ve ki, khu ve, phia ve ki, ha so ki pu du lo. Ne poi da la vu lo, pe pha da la vu lo, vu ta khou ve. Only ba se a le offensive, pu du lo. Ti ne poi ka ti sü khoche. Khoche Ramai chi pao ne, khoche sü lo de pao pao de. Raisü ju ha, rana sü tsü thulu ne, ma le na halong ko khou ma le ne ben ka ke du bu, du bu ha lo pe wa ben, raisü ba ra da cha sü ma va la. Raisü sü va sü ma ne khou ko ke du, ho lo du du lo, ne ko bu lo ne, ti ko do lo ne, rai ko lo ju ve ma. Ne khou chen khou she, de ma, offensive, ma e. Ngoku, mai dao thalo sü ju, ba se ile lo mo ko ni rai ko lo ju bu le ma. Mai ve sho la ma, ha ve sho de de ne. Sü tsü de bu bu ma, ma ne dao dao ke ve dao re, dao mo ke dao te ke ba re. Mai ko lo mo, ne ko lo mo de ke sa ne, ne rai ko lo ju ti ngao kha le ma, na rai ko lo ju de, ne ve ba se pe ne po ne, ngao ba ma dao thalo ju ke, ngao ba ma paila lu ju ki, ni na rai ko lo ju ngao la. Sana za dai de ke, Ramai ve chipao, Ramai chipao phao khai mo, Ramai ve chipao huma khai khai mo, Ramai ve chipao puva so khai mo. Roshi mai de din Bible cha le phao khai mo, Bible verse le bahar pu mo de pu mo. Satan za dai ne pu dula. Nde pao thao ve ke dai ne pu dula. Du re za, re so re za, Ramai ve chipao ne, hane. Ne base hane pu kate, base hane pu dulo ne. Yo to lo lo ho sho ju, Christian mai tao le be, Ramai chipao le hane. Kho ha, ha ha, base le hane, re so le de. Solution. Ko luju, mai so pai lo hola, ju roshi mai tao le be. Ne jo, ha be be ju basa polo, ne, Bible ne, ito hi pao bu khai de. Ana ka be be ne basa hai po thulo ne thula. Mvia chi pao le ke zo ne, basa to khi lo. James ne pao ju la le, James ne. Sou to sou ne la la ju bi ma tse tse la za dai de ke hia me ju bi ni pao bu ka de. Patience is the key to stand firm. Sou to sou la le de ko hia me lo pun la de pao bu ka de. Hia ju de bi lo mo ko sou to sou la lo re. James chapter 5 verse 7 hin phuta le ton se. Pune pao pune illustration asü ko asü le pao bu khai de ma. Ko ra kai pune ka ke, hia za ka ke ni hia la, luta ta ma le ne. Luta ta ma le ne hia ju ke ne. Mini shi ru ba hin da chi pao ju ta le sho sho mo hin da ji no ta so so. Luta ta ma le ne. Tai re ve le ve le mo sha. Tai ne pu ba hin bu mo, tai re pu ba hin bu mo, ji de pu ba, vi de pu ba hin bu mo. O khao na ne aru tolo tolo mo sha khao na control so kha kolo kolo mo sha pu ba hin bu mo. Pu wi de ne pu ne solo sa de ne la ju ne bu kho ba. Ana se be de mo kho po ne hia po ne ji po ne luta ta ma ne tie ki ne ta ta tai re ve pu lai. Tai ne voi ve pu lai. Khao ro ne tao mo na aru thu vi lo se ne tie ne ta ta ju ma ne ku cha voi chi lo ra. Ta ta ma ne tai re kho po, ta ta ma ne tai ne kho po. Se be be hia po ne ta ju ki ne. Ne sübübünou hia ne kholo. Sübülü ne cha vei chilo shilai. Ahai che pene pene pa. Prophet mai kine, tene pa bu de prophet mai. Heu zara ne, dai pa mane ngaoba reject sou lai bema. Prophet mai kine hialo, prophet thodo mane, prophet mai tao le. Prophet mai te via khai ba. Ni mare mane sou via ba. Pamare mane sou via ba, Jeremiah la maka ke, pu ngi ma nalon da ba ba, khauta la tene hu ba ba, ki khamane reject sou ba, pu ngao la khauta ba, Jeremiah chi papa, pama ke ma lu da ba, ka ju prophet ne sa sa ba ba, ngaoba hu te da ba ba ma, thao khai ma hia po ne, Ramai ko pa. Mai khe ma za, tai be ma la. People may be horrible. People may be terrible. Mai ne sa ha re ma ta tai ta khu pa la ngo pui ma ta hai. Hi ta dao ma la. Ana, hello. Dai so ba ne ja. Anyway, laugh anyway. Lu shi lo. Lu shi pu, hia ju pu. Hai na ne. Ne vei lu za. Vei ne la lo bele, ne vei lo za, vei ne khai lo bele. Ya, hai, shi le ma hai zü du mo re, ne zü du mo le velo sa ne zü du mo ne, hona kine zü vei te da be ba shi. Hona kine shi, hona je be ne khu po la ba shi ko za. Ne la hai vei ko la ma, ne la zü lo ma su la ma. La lo, Job la mai kine, tene James ne pa ko te, pe vei de shi ju, Bible verse a hai ne. Tata mai kine, prophet mai kine, Job kine te pa ko te, Job za ka ke. Ha khai de re. Hma ha dai te explain so kala re. De pa ma ha ka ki ba sha te ba ta ka mo re. Ha ki ba bo ne khu pa ju le re. Khama zaman ne Job ne vo bo, chap ne ne ra la ba, ne vo re ne. Pu sau via ho the ve mo ne, pu ve counseling so dau mai ko te ne, po ma pu le hi ne de rai ta re do ne, ve pao ve te je ko te life dai de ba ta ka la ne, ta te sho bu ho hi ne, Job ne la zü, bo Ramai, in Ramai hin thao kha ma la zü lo. Ramai ha Job ne sa sho ke via sho ke, kha ma ne ve, cha ku ne kha ma Job la shi van ve. Te yoko de lesi ne ve, pu vei le don de tai pao tsi pe ne ve pao ne, pu vei Ramai ne thao dou ta lo vei ju ve, pu cha pe ne se ve pao ve pa ke. Ramai ha Job ne ngao ka mo ne ta ma, dou ta ma. Se ve ve bu ke Ramai ha Job ne ko li ne bu. Sü yoko te via bu te le hin, Ramai la hai tai te ne bu. Sü yoko te life a dai de ba ha ta mo te le hin. Sü be bu ma Job ne la tsi lo. La tsi lo ju ve shi zü. Ve sho ne le da ne, ve sho ne. Double le da ne. Kau sho ne ngao lu she ne sü. La tsi ju de ha le ke shi le don la tsi lo de ma. La tsi ju de ve le don la lo. Ju ve. Ni ha hi ne ve bu ma la. Ha hi ne don la sho kau sho ne tai sa ha kha le mo ju. Bu bu i to don so da pa de don. Sa na ve ve bu ngao lo don la tsi lo de pa. La tsi ju za dai se wa ne Christian ma, dai se wa ne la tsi la. Ramai ve ve ha bu pu ngao lo don. Ramai ne, Ramai ma la sa ju, Ramai ne za pa ju hin lo wa pa pe re ta ko lo don. Ramai, se de, ne ne la tsi ju wa ne ne ha hin ve ju ngao, ne church ne society hin pa ma Ramai shi ha ngao pu lo don. Ne ne la tsi de bu to za ne teu na hin ko te pa ma shi ha ve ve lo don. Tada nene latsi de buza, ndai pong ye kao zi mo ju bu ye. Putu compromise mo re done. Do not conform to the standard of the world. Ndai pa we ana je ines, tena tepen e o, den tepen taso. Mai vao ge den vao so. Mani shi ge den shi so. Den Romans chapter ki hai ko verse 1, 2 ni pao da. Ne latsi lo, de dai so, de ndai pa we je ko mo pe pon de lo mo re done. Ne latsi lo, de pao da, Ramai ne done, ito done, via shone, via ha te pure. Sana we benefit za, puma ha ka mo, ne ja so, a ja so, pulo re done. Latsi lo, yo Bible ne, Ramai ne zi pa ito pao bu khai te. Ne khai so ne, ko li pao ne, khai so bale. Jina, pena ta bu ma la. Ito ne se, popular show yo ko ba, ana remind so ne. Yo ito church hai khai mo re. Church pao lo ne. Last Supper tini touyu drawing zhie khai khai ni ki church ki khoni tini dakhai khaira. Dakhai tini zhieyu pa ha Leonardo da Vinci ni zhie shi ni kousü te zhie zü puo theli kai dai rai ke ha puo theli kai ngu kolo hi ni zhie. Ana most probably puo theli kai dai rai ke dai ko hi ni zhie puo ta ni puo theli kai dai rai ke cha mo lo rai ke cha hi ni ku che phai de. Ani Sünavei kure mane khemai ne pa puo ne lo de, khemai ne puo ngau lo de. Whatever, puo lo ko tao li lo phare, puo ngau lo lo ve, puo ne lo lo ve, puo chu lo lo ve. Ana puhni zhie zü, zü cho sho ne puhni. Ha, ali zhie lo ne khai le, din cho da ke khai le de. Dominican Convent, Milan hin buyu, Dominican Convent bu hona hin church hona hin khai le, din ne puhni zhie. Zhie le, din cho puhni determine sü lo ne, permission pu lo ne, puhni zhie da phake puhni zü cho sha, puh zü cho ta le tao le lo ne, rai ni cho dan sü da ko pha. Na puh zü ni cho, Jisu yu zhie lai zü, yi rai ni Jisu yu zhie le re, mai le shi sü yu yu, Jisu yu zü ka ki lai pha de cho, mai le shi sü yu le. Mai yu vea sü yu la, te ni sü lu sü la, ngao vei yu la, innocent yu pe la, sü de yu khai ke, yu pu shu a sha, tini lai rei tini ngao vei da yu la de, tini puhni cho. Ana mai a yu ha te ka ki ta la sha, tini cho cho ve phake ne li cathedral, ne li church hin ve, church ni choir hin bu, na le ma le da, na le ma le choir hin lo sü puhni yu ngao lo, oi. Mai hona yu, pa va sho she, le ra ha rai re, mai le shi lai rai re, zü vei cho ne va sho ne lai lai rai re, mai hona yu ne Jisu yu Jisu zhie le ba re, tini puhni church po ba lo ku lo, ni le shi ne, ye ta le dao le po pa ne yu zhie lo, puhni choir hin bu yu na le pu na hona yu zhie lo she. Zhie lo khane cho, te ko disciple ma ku ko ma to mai li yu Peter le sü ke, le sü pho ma yu te ki bu la, te mai li yu zhie lo. O, Matthew te ki ne, dao te ki ne, shana kha kha, shi ki shana ne, zü cho sho ma te ki bu kha la. O, te na kha pho kha ke, kha pho bu te ki le ni cho ne, pe phao te ki bu kha la, te ne mai pho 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 pa lo zhie kho lo re. Kha hin zü, Iscariot Judas yu ha ka ki bu kha la ha, te cho. Te na. Le dai ne, puh le ga sho po ne, le dai le kha ma ne. Puh le dai yu ha, le dai vei dang dai le kha ma ne, le dai shi dang dai le. Sos po ma son so thal ba. Mai hana, da ti le kha shi ne. Ye pu shi pho ti ne. Mo to ma depression bu ne. Zü va pa le ho, sho yu yu pe pa la ra. Mai te ki ta da ki ngao la ha de cho cho. A ki ta ha hu kha ki ni ngao la. Ki puhni cho lo hu kha ki pho ve. Hu kha ki pho ve ke, che che kong ne na le ma a le ha, hu kha in to ka tini puh ha so tha la re, tai le hin ko re. Sa ke puhni yu ha la ai. Pa pe se, tini vea sho ne, le vea se, tini ngao ka Iscariot Judas yu ha ye be le. Hana ye le be de, puhni niu le, ye le hin niu, mai hana tha, de mai hana the tai le hin tai re. High authority ne, duke, pei kho bu yu, governor ho mai ne, ho permission pu lo ne, tai le dao le extend so pu de kho lo hana yu zhie le hin, no ho kho lo ne, tini yu zhie she. Tini yu zhie ko kha ke, tini ne pa za pe vo lo ne, ka bre, de pa. A, pama zhie lo, de pama zhie lo re. Zhie lo the puhni phai ka le ha ta ko lo ne. Mai ne ne po rai, ne po bu ne ta pa lo ne. Khai ko. Vinci. Ni yi ngai be pama ni yi sü sü mo ro, de ne wa. Ni yu zhie le, tini ne ngao yu tai the ne ngao ra ka be pa te de ra yi ne ngao sü mo e, de Vinci ne pa. O, i church ne, le sa sho ne Ramai church ne bu bu ki, choir hin bu bu ki, Ramai lo so bu ki, le lo ma mi hin ne va so bu ki, ni yi ju shu e, tini zhie lo e. Yo i hu kha ki ma le so ne, i vo ta lo ne, i a le khai lo khai mo ne, i kao du ta ne, i hu kha ma le so ba ke, ne yo i Iscariot Judas so ne zhie te i sü e, tini ka she, na pu tini ka she, de ko sü. Te zere ma ta. Christian ma ha za, Shurai dani khai puni ku hi, vei pu ko hi. Te lama sha da roshi so ju revival lo so ni lama sha, meeting ka fasting so ni lama sha, te mani church so shipu, te mani youth, BYF lama sha de, de bima. Ni khai ko ha pu, yo ha pu vei ma sho ko. Ni ale put na kila. Ni vei mu tai za khai ko ha pu ni mu tai hi. Khai ko te la tsü la khe, Ramai shia ngo la khe, khai ko te la lo mane, ito ma po ve dao le. Taisa ha lo ho ju, bu hi ve lo le. Shurai vei ju dao ko puni pao kha mo. Yo ha ju testimony puni. Yo ya ki la lo na. Yo tai ti ha ki ta ko le te pu ko ne. Ito Ramai shaki so, roshi vei so na ta ko le khe, de ne ta hi, bangon be, Ramai kai lo pu hi Ramai ma ha po, tai kao, tai se, tai nya be ma, nya se, ni kai be ma ne ka lo shere, Ramai shi ha, pu ngo pu su lo theo. Amen. Congregation maitao hi nungnorai. Chi la puiveo. Yo ito preacher hai chi pavei pao shige. Pavei pao shie. Pavei rai. Pavei rai, pavei rai, ni pao li khiti bai mo ani. Pao lü ani, kai lü ani, zali ju ma ali su le khe ni ini ta hi request su norai. Kal shure, Ja Gideon ni, sha khui ni, ni vei tele lo shua ni, ito hi pu ve, ni vei chi pao, Ramai vei chi pao vei, ito hi pu ve, thui va de ni kalo pao ni be, ito pu vei ministry, pu kya pe na mai do ni, taisa ro ni vei chi pao ni, hai zo ni pe ni vei pu ni pe ni pu vei ministry, du shu pu pa le do ni, pu ki mai do ni vei chi pao kha le khe ni ini do hia khon na ni be. Jai ito, Ramai vei chi pao lo avei hini kaya sulai. Thao hini kili sulai ge lu za, rara kai su ani, Miss S Vevune hini kili sulai, hai che su ani, Mister D Shrai Chapao. Pi hai hini kili sulai, ini tapa la pi mukhai zama, ni hai vei tele ku, shosho ni ku po vili za kalo lai. Lo chi. Via Dolorosa, Way of the Cross. Cross firi vi lutu, ini hini sule. Check. Tulu mu la, kala poi. English news pele, lu title no Multiply. Your love is like radiant diamond, bursting inside us. We cannot Your love is like radiant diamond, bursting inside us. We cannot contain. Your love will surely confound us like blazing wildfire. Singing your name. God of mercy, sweet love of mine, I have surrendered to your design. May this offering stretch across the skies, and this hallelujah be multiplied. Loso ge suvei khai, suvei khai bure, lezünya suvei pure, kalore, ito fellowship hai kini bipu na khai, nito loso vei vei khai ge, iyo, bipu na khai pa bure, kalore. Hana hai, information ya moi, request suani be balcony hi bia biju mai tao. Phone ali mai ali hai phone chu kipa pap da ni 10 minutes ago. Redmi 10A phone cover ni animation cover ni thu tirai. Chu ni hap de bai hi suni ni to thodu mai ni ngo bisa dai de ku vu wa mua ni to ni pom ma liu vu puli realize ni ve phone mo realize lishia ni stewards mai ma ali hi submit su veo. Phone owner ni pu to hini ve puli balai ni porai suni lishia ni ngo realize phone Redmi model 10A cover ni animation cover e ngo realize lishia ni stewards mai ma ali hi submit su veo. Cho ito program hai akhai sukure, svandani vote of thanks. Vote of thanks hana hai pove sulai. Thoni pove laliza Mister Angeliba Hobson, Planning Committee. Cho pi tele puyani be. Ye po kicha ku la re, ini chu su la ju vang hai, su lu vei re di, declare su ni be. Vote of thanks, na vote po kicha ku la mai ni tholo me ma. Na ma do ne. Ana general vote hai, vote of thanks ana taku za. General vote ho be hai, themai ro tholo be re. Vote of thanks hai themai polo hai. General vote ho be hai office ni ho ju Korea mai ju da tao le ngoi, ji ko po mai ju ne. Ra re kai su su pu ju, Ramai kalo paoe. Program a vai su lo ju hai, pi vai ko ko lo si va ne ai. A hai je su ne church, PNB khin bu ju church tao ni offering so pui ni program na so do. Teni church pastor mai ni sang ni information pao ni, offering thu pui ju. Veachi pao li khai so ni. Hana mani so lo rai. Church tao kalo paoe. Ho so pui ju church. Jo ito pastor ku te sala mo ju. Ve mai. Ti ju artha hai. Dao tsi mai ni pao ju. Ni to mai tao le se le mo ju, ini artha ti li pao ngong su le. Ve mai, ti se mai ni ve ja la ju ngi. Ve mai ti artha hai pi ni, mai ni ve na la ju ngi. Ve ja ja la ju, ve mai, ye. Dao po mai general ni church ni mai ni ve ja ja ju, ve na ju. Ni e. So, to su ni ini mai li li, ha ko hi ni, ha zibu su da hi ni, decoration hi ni, dai dai, chao bu, zibu, so ju ke mai part po ju. Maili maili ji chopa mo ma, host church maitao hai. So we tao e, la mo tao e, di ju. Awei, la theu ni kidney hi ni, liver hi ni pa ni. Kalore, di ju hai ni to, su to su ni. La hi ni pa ni host church hai kalo paoe. Speakers, administrator, interpreter, greeting messengers, though I don't name personally, I want to express a profound gratitude to all of you for your inspiring and challenging messages. We are truly enlightened and inspired. May God bless you profusely, and may God bless your ministry and bless all your future endeavors. Program hi lo ju. Maili maili ji chopa mo ma recorders, pianists, praise and worship, comperes, planning committee, publicity committee, kola maitao, stewards, doctorate, solo assistant professor maili ni, steward hi, commander so e, humble suju vang le, song leaders, light and sound in charge, registration hi in charges maitao, medical in charges maitao, choirs maitao, laosü pei buyu, artist, maili maili jüni chopa mo ma, medical in charge, program hi part po peiyu, veachi paoyu, laosüyu, welcome address po peiyu, introduction po peiyu, program hi part po peiyu, teitei. Thank you, thank you. Kalore, kalore. Dhanyavad, dhanyavad. Bahut shukriya. Yam thagatchare, yam nungaire, yam haraoe. Kalo shure, kalore, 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 kalore. Teji choku tao. Teni chere. Program hi vepeiyu delegates maitao. Program vei so ma neitao. Vemo shokoza. Veile moe, seni. PNB maitao idi thaoso neitao. Kalore, di paoe. Media in charge, sound system, dai dai choyu, ini chochelo mo bu ma. Program hi part po peiyu maitao hai. Kalo shure, di bu hai paoe. Ito Pentennial Fellowship hai wei to tini solo e di i lalo che. Khaida bu ma, tsü hiro, gari hi, Ramai kalo pao ni, Ramai vei singha cho ni, khaida leke tiyu, ini pao nai, pao tu, pei kao ge, tini chota lolo we, contribute su peiyu, ma shi lai, kalore, kalore. Kalore. Ni vei kalo chia zü bu ni pao vada ni kalo e. Cho information mai linya tsa chi sali mo shi ta bu hali zü tele puya ni be. Tapa sali ma bale. Ha phare. Program hana chere liza maisu tapa vei sho, tara vei sho, ito vei program hana chet he hai, lowering of the flag. Ito ni shurai ki supa flag hopa bibjo hana hai pukulai, savado ni mavei shini tapa vei, tara ta vei mo ni, Reverend H. Aka, Senior Pastor, Tungjoy Baptist Church, ni sa sa the vei sulai sani, program hana chere liza mavei shini tara vei mo ni, lowering of the flag hi lujo vei ni ta hi request wa ni be. Sashiko chu information aliza puivea sulai. Hana hai host church maitao ni popa vei rai. PNBA outgoing staff and incoming staff, all the reverends and pastors, PNBA executive members, Pentennial Planning Committee. Papa pivi ani be, PNBA outgoing staff and incoming staff, all the reverends and pastors, PNBA executive members, Pentennial Planning Committee. Ni tao hai, juni talai ho, doshuko ni talai sa, juni ta bibijuma, dosho ni talai bibijuma, ni tao lishia ni ground hi ni, church maitao ni, ni tao doni vipu sukhai davi tier ni porai sini. Talai liza lishini ni tao bus san tave mo ni. Ground hi ni taku church maitao hi ni vipu sukhai davi bibiza lishini kupu vei ni host church maitao ni, ni tao hi za papa vei ani be. Ito hai cho liza meeting khai suku thepe ani, lo ali sulu ani vechi polin tara ta sulai. Lo number Poula New Hymn number 443, hana hai lo hana hai sulai. Lo hana suda ani bibiki hai ini chu information aliza papiu vei sulai. Ito vei next Pentennial Fellowship hai dahini tavila ge liza Lakhamai Baptist Church. Lakhamai Baptist Church maitao ni next Pentennial Fellowship 2029 hi hai Lakhamai Baptist Church maitao ni host vilai. Sani ito mavei shini vechi poda ni Pentennial Fellowship 2029 hi veluri doni mavei shini vechi poda ni sukhai suda ni bilai khe. Cho liza, lo hana ngori liza mavei shini kishu lalio ni, ma alili basa like, ni julo bia biju, ni nalo ni bia biju, ni theni bia biju, ni pahi ni bia biju, mavei shi hiza, mavei shini vei ni bio, next Pentennial Fellowship ni vet daule roni mavei shini basa well. Let us shake our hand, and this is to wish them well. Until we meet again in our next Pentennial Fellowship, which will be held in the year 2029 at Lakhamai Baptist Church. Sü chere le zü mai vei shini le sa shua ni lo hana. Stand up, stand up. Rupi hai mai vei shini lo hana zü su zholai. Lo su chikure le zü ito apkai su tare doni, tara tare doni, ito hi havire. Reverend S.K. Dana, Pastor Ngairi Raidulomai Lower Baptist Church in tapaluani, ito tapare doni, pa vechi povli zü kalolai. Kaido mai sho lai na pui from na lon Ramai na ko su lo che. Rachi be ito pu Jehovah. Nia kalo pawe, nia pao shue. Ito PNBA ino shuku fuku taku na biju Pentennial Fellowship. Tele, tele ha Ramai ni na po wi pue. Kaipo 2024. December dona zeu di di gu di, Ramai, ito na vu mje na bu na zü, Ramai ito, thengu zra sho biju, Tungjoy Baptist Church sina ve dao lo a. Ito ni ka ti a lo su lo e, ni jo pao su lo e, Ramai ni kalo pao e, pu mana sho lai na, kwa na, ni ji na, via chi pao jo a ko su lo e. Ramai jo vu tele hi, rakovi leu tao liha ito, li su a sa loe, ito kei jo loe. Shupu ni biju ma tawa, shupu lu re dona, ni na koko tu bu pu, kei lo biju ito ma te dia, Ramai ni na sha pu, Ramai ni hina ko su loe. Ma po Jisu Krista, jo vu tele hi, Ramai ni ki lae, Reverend ma to, Doctor ma na, Ramai havanü nevei koa vei nazü etao hi vei paodoupeie, ashi chipao paodoupeie, Ramai kaloe, etao puhmaina teidei a, rako hilounü kailoure donou, rako hilounü etao, Ramai chashenü, etao puhmaina teidei ha pashe kuloure donou, Ramai nenou shiha pao da Jisu nehi nou veachi paoe. Zhuvea teile hi havanü etao Pentennial Fellowship veishoa soulouyu nazü, PNBA worker maitaonü, havanü mpo taoliha, havanü puhmaitao vei, fü phao rako teidei lounü puhmaitaonü vah taoliha soukoupei. Teile veiyu ki, Mapao Jisu Khrista planning committee maitaonü, puhmaitaonü soukhrapeia, babu khrapeia, etao vei adua sho vanou zü souloue, Ramai ne kalo paoe. Süpeinü Ramai, coalition-nü local arrangement puhmaitaonü souda buyu, puhmaitaonü etao dakayu teidei, soupfünü buyu teidei, zhupo sou khataore, veitaore, Ramai local church mai Ramai nenou shiha pao, etaonü hale peira ha, puhmaitao vei veamu nasü Ramai Nevei shihanü, puhthou pao, Ramai nenou paokha pao da Jisu nehi nou veachi paoe. Ramai etao deiphao mai ha Ramai program chelouzü, lala kihi khaitale, maitaole ha zhunü khaitale, doshonü maitaole khaitale, Mapao etao tarü maima teidei pei hi, Ramai nirakonü satapeia, etao vei veidu teidei ha Ramai veinü, panou lala kihi kaonianü pa vei teiloure donou, Ramai nenou shiha pao da Jisu nehi nou veachi paoe. Thaota buyu, thaota na talouyu Ramai local church mai, veia kaonianü pa, Ramai mi ne nevei shiha ngaopeilouyu church ali pa souliteo da Jisu nehi nou veachi paoe. Chuo etaonü pa paopa khaite teidei ha, kholum teidei ha etao khailoupeia Mapao Jisu Khrista zü nou kholoe. Amen. Shipei flag na ha, sasha na, sha tuyu thena la flag ho kulo zü kulo le, kulo zü da le pop kulo kulo le, shi zü na. Shuo idao flag de pai suyu, de le po su le, idao zü po buyu, Reverend H. Aka, Senior Pastor, Tungjoy Baptist Church. Jitao sükhui, ma pipie, sükhui, sükhui, idao mo po, ama chang mo po wai. Khai, sükhui, pien pien, pien pien, fellowship hai. Uchu rain ta khai te. Uli siva no. Te so chava sano. Maila uja shui. Unsuri. Aji da sano da pa chai ma. Tao su tao ra. Tao su tao ra. Uli tao ra. Pa rain no khai ko te ga. Ushava no. So, kei lo wan, tao lo sere. Di ba lo zon chi ko ra ha. Lo chi kai. Di tao. Lama ni ko chi ko si ha. Ri fu ya la su fu ko si. Lama cha ko. Ku ni su le. Ju ji ko si ko si. Lo chi bu, ji bu ji ha ba. Ni tao lo sere. Ni shi bu fu kai ba ji lo. Pentennial Fellowship hai. Uchu na ja khai ko hai. Tao su tao ra. Zu su tao ra. A de tao ra. Rai chai ma. Ni no mo di ke ki na ko. Ajo khai te ko. Ni tao lo sere. Ni ja chi ko. Ni su da. Jumsha, hai very Pentennial Fellowship, jail of Jason, next, after Mao Zedong, so the 2008, yeah, the Lakhamai Baptist Church of Fellowship. So hai ko hi, BMB lo shop ta ko tai de so. Ama pao, ama. Vei chulo, tupulo, sopulo, komna sopulo, mai trapapulo, hawai sopulo, ati atu sopulo, pa tsatsa la sa, ama pao, chu nive, missionary hai, sum tu sum sopulo, nive misi shapoyo ra, jo khaisa nimja chipo sura ko boy, sono chu, ama pao, hai bia che lo ba sano, ri vei lo pui lo ba sano, jo, jire, tra lo re, Mapao ra ju sha sha na sa, ji lo sha to da, han te di sa. Ramai, ni na pui sha pui o, ya ka hai la je bu man te di ba, hai sha sa pa mo ngau pa mo, a voi sa, ta pa lo ra, Jisu Khrista ji, ta ji pa ko e. Amen. Flag na ha, the way soya, following so there is a Takura 2029, etao PNB Pentennial host sou le buyu, Lakhamai Baptist Church, Pastor N. G. David Chanaku, etao Reverend H. Aka hinou receive sou le kalo le. Ramai, na putu Ramai, na kipti Ramai ji hinu, Reverend H. Aka, Senior Pastor, Tungjoy Baptist Church, sasang na sa to. Amen.